Kuin dekä mue, hermanos. Matare domingo, abokän día de resurrección del Señor. Akwa ni nibi rekä gwi. Bren nika tä ni nikwite abokänbätä ni nibi rekä gwi. Aune Ngöbö kukwe ne abro niara koin kutekä jabiti. Ti rabadre ja kuna ora mentokwäre jae. Abokänbätä ti bike ñäke tärä nebätä kukwe ruäre mue. Ne mun rabadre töbike bätä. Aune tä niere ne kwrere en el libro de San Mateo, capítulo 28, versículo 1, tä niere kore. Pasado el día de reposo, al amanecer del primer día de la semana, vinieron María Magdalena y la otra María a ver el sepulcro. Y hubo un gran terremoto, porque un ángel del Señor, descendiendo del cielo y llegando, removió la tierra y se sentó sobre ella. Y su aspecto era como un relámpago, y su vestido blanco como la nieve. Y de miedo de él, los guardas temblaron y se quedaron como muertos. Mas el ángel, respondiendo, dijo a las mujeres: No temáis vosotras, porque yo sé que buscáis a Jesús, el que fue crucificado. No está aquí, pues ha resucitado como dijo. Venid, ved el lugar donde fue puesto el Señor. E id pronto y decid a sus discípulos que ha resucitado de los muertos. Y he aquí va delante de vosotros a Galilea, allí le veréis. He aquí, yo os lo digo. Bueno, hermano, ti rabadre Ngöbö mike matare driere mue texto nebiti. Aune kä matare ne abro ni rabadre töbike Ngöböbätä. Ni rabadre Ngöbö mike ja käne. Ni ñakare tä kaibe. Ngöbö tä nibe, hermano. Ngöbökwe mun dimika. Kukwe tä ni näire ne abro kä jürä tä nibätä. Ni kwati tä nekenkä, ni kwati tä kä jürä tä bätä. Dre rakaikä ñakare gare. Akwa Ngöbö tä nibe, aune Ngöbö rabadre ni dimike. Amne mun tä medente erere jökrä Ngöbökwe mun dimika itire itire. Ngöbö mika ja töite, Ngöbö mika ja brukwäte, Ngöbö mika ja käne. Kukwe ne abokän Jesucristo käkwe resucitabare, aune ye tä nebe ti mike dite. Yedrebätä ti tä Ngöbö kaintöte. Kisete kukwe tä niere abokän kä madate, Jesucristo ne ñakare resucitabare kwe ngwane, ni abro tä ngwarbe Ngöbö mike ja käne. Akwa Jesucristo käkwe resucitabare. Mikani krusobätä biti mikani nguse, aune kä krämära kore nükaninta krö. Resucitabare kwe. Yedrebätä ni ne tödeke Ngöböbiti ngwane, ni nebe dite, ni nebe nuäre. Kisete kwrere mike ñärärä munkwe. Kukwe tä kä näire ne, abokän muetre, kä jürä tä nibätä. Aune ni töi tä bätäkä, ni töi tä ngwarbe kwäräkwärä. Akwa Ngöbö tä munbe, amne Ngöbö tä tibe. Amne nire nire tä Ngöbö mike ja käne ye Ngöbö tä dimike. Abokän kore, hermano, matare abro ni ñakare ja ükekrö. Matare el día de resurrección Ngöbökwe. Jesucristo mikani krusobätä biti mikani nguse. Abokän nükaninta krö abokän tercer día nieta. Abokän ye celebradre matare. Akwa reunión ñakare, ni ñakare ja ükekrö. Abokänbätä ni nibi itire itire gwi medente erere, hingerabre, finkate, kä mutubiti koin, ño erere ño. Akwa Ngöbö raba munbe, Ngöbö raba ni dimike matare, ye ti bi mike gare mue ne kwrere. Ti abro ni ngwarbe, jändrän ñakare gare tie krübäre. Kukwe kiakia kore. Amne Ngöbö kukwe ne abro mekera ti nuen ja kite kiakia bätä. Amne ti abro ñan kukwe dirikä, ti abro ñan jändrän ñakare gare krübäre tie, kiakia gare tie akwa ti noin, ti tä neme mike bätä gare mue. Ti ñan raba nebe kwekebe, amne ti tä niere. Abokänbätä koin raba matare mue. Jesucristo ne abro käkwe muerte ye ganabare kwe bätä, kisete niara nüta nire. Aune ye koin, aune ye ara kukwe moro, aune ye ara kukwe koin. Abokän kore, hermano, Ngöbökwe mun dimika, mun tä medente erere, Ngöbökwe mun dimika. Amén.